मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। मन की बात च इक बारी फ्ही तुंʼदे कन्नै जुड़ियै मिगी बेहद खुशी होआ करदी ऐ। मुल्खा दे बक्ख-बक्ख हिस्सें च साढ़े मुल्खा दे लोक मुल्खा दे हित च, समाज दे हित च नेहियां अद्भुत चीजां करा करदे न ते जेल्लै उंʼदे बारै सुनने आं तां असेंगी इक नमीं प्रेरणा मिलदी ऐ। अज्ज कार्यक्रम दी शुरुआत में एथलेटिक्स च मुल्खा दी नेही गै उपलब्धि कन्नै करङ। किश दिन पैह्लें झारखंड दे रांची च National Senior Athletics Federation Competition होआ। एह्दे च करीब 800 एथलीटें हिस्सा लैता, पूरे मुल्ख भरा थमां आए दे हे। इस दौरान चार बक्ख-बक्ख इवेंट्स च चार नेशनल रिकार्ड त्रुट्टे। गुरिंदरवीर सिंह, विशाल टीके, तेजस्विन शंकर, देव मीणा ते कुलदीप कुमार। इʼनें साथियें बक्ख-बक्ख कैटेगरी च नमें रिकार्ड बनाए। में सभनें शा पैह्लें ते इʼनें सभनें गी मती-मती बधाई दिन्नां। साथियो, इक इवेंट जेह्दी मुल्ख भर च बड़ी चर्चा होआ करदी ऐ, ओह् ऐ 100 मीटर रेस, 100 मीटर दी दौड़। छड़े दʼऊं दिनें दे अंदर मेंस 100 मीटर रेस च नेशनल रिकार्ड त्रै बारी त्रुट्टा। जिʼनें दʼऊं एथलीटें एह् कमाल दस्सेआ ऐ, ओह् न गुरिंदरवीर सिंह ते अनिमेश कुजूर। में सोचेआ, इस बारी मन की बात च इʼनें दौनें खडारियें कन्नै गल्ल कीती जा। अनिमेश जी, नमस्कार। गुरिंदरवीर, तुसें गी बी नमस्कार, सत श्री अकाल। नमस्कार सर। नमस्कार सर। चंगा भाई, तुसें ते बड़ी बड्डी अचीवमेंट कीती ऐ। तुंʼदी जोड़ी ने बी बड़ा कमाल कीता ऐ। असें संगीत च ते जुगलबंदी दिक्खी ही, लेकिन चुनौती च हून जुगलबंदी होंदी ऐ जे इक बारी इक चुनौती देऐ, फ्ही दूआ उस चुनौती गी चुक्की लै, फ्ही त्री बारी करी लै। बड़ा इंटरेस्टिंग विशे रेहा ऐ तुंʼदा। में चाह्न्नां जे मन की बात दे श्रोताएं गी पता चलै ते तुसें लोकें दे बारे च उʼनेंगी जानकारी होऐ, तुसें जो पराक्रम कीता ऐ, ओह्दा पता चलै। नमस्ते सर, मेरा नांऽ अनिमेश कुजूर। में 200 मीटर ते 400 मीटर दा नेशनल रिकार्ड होल्डर आं ते में छत्तीसगढ़ थमां बिलोंग करना सर। ते अजें में उड़ीसा थमां खेढना। में लास्ट ईयर एशियन मेडल ते वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स मेडल लेइयै आया ते में एथलेटिक्स 2021 थमां चालू कीता, जेल्लै में स्कूल थमां पास आउट होआ। में सैनिक स्कूल अंबिकापुर थमां पास आउट आं ते में पैह्लें फुटबाल खेढा करदा हा ते मेरे पेरेंट्स कोविड दे बेल्लै मिगी थोह्ड़ी बहुत छूट दिंदे हे जे तूं जाइयै बाह्र द्रौड़ी लै जां खेढी लै। तां जेल्लै कोविड मुक्कन लगा तां मेरे फुटबाल दे जेह्ड़े फ्रेंड्स हे, उʼनें मिगी आखेआ जे स्टेट मीट होने आह्ला ऐ, जाइयै तूं पार्टिसिपेट कर। ते में पार्टिसिपेट कीता ते मिगी पता निं हा जे उत्थूं थमां नेशनल लेवल दा सिलेक्शन ऐ। में उत्थूं दा नेशनल च सिलेक्ट होआ ते अज्ज में इंडिया गी रिप्रेजेंट करा करना इंटरनेशनली। और गुरिंदरवीर जी, केह् ऐ? नमस्ते सर, मेरा नांऽ गुरिंदरवीर ऐ ते में इंडियन नेवी च पेटी ऑफिसर आं ते में इंडिया दा सभनें शा तेज स्प्रिंटर आं। हुने में 100 मीटर च 10.09 दा इंटरनेशनल रिकार्ड बनाया ऐ ते में पैह्ला इंडियन आं सर, जेह्ड़ा 10.1 दे बैरियर दे खʼल्ल दौड़ेआ ऐ ते में कोशिश करना जे में ट्रैक ते वर्दी च बी अपने मुल्खा दी सेवा करां। मेरे फादर ते ग्रैंडफादर दमैं स्पोर्ट्स करदे हे। तां साढ़े इंडिया दा कल्चर ऐ, जेल्लै बी कोई तेहार होंदा, जिʼयां देआली, जिʼयां नमां साल, तां अस अपने घरा दी सफाई करने आं। तां में अपने फादर दी ट्राफीज ते मैडल्स दी सफाई करा करदा हा। तां मिगी ओह् बड़ा चंगा लगदा हा। में बड़ा खुश होंदा हा। तां जदूं में कोई ट्राफी साफ करदा हा, तां में पुच्छदा हा जे, "भाई, एह् ट्राफी कुत्थै जित्ती ऐ? एह् मैडल कुत्थै जित्तेआ? एह् फोटो कदूं दी ऐ?" तां फ्ही मिगी ओह् अपनी क्हानी सनांदे हे कि, "भाई, में इत्थै खेढन गेआ, में एह् नेशनल मैडल जित्तेआ, में अपनी टीम गी एह्दे च जिताया।" तां फ्ही में बी उʼनेंगी आखदा हा जे, "भाई, में बी स्पोर्ट्स करनी ऐ।" ओह् रनिंग करन जंदे हे मार्निंग च। तां में उʼनेंगी आखन लगा, "भाई, मिगी बी अपने कन्नै लेई जाया करो।" तां मिगी लेइयै जान लगे। तां उʼनें जो अपने गेम स्पोर्ट्स च सिक्खेआ हा, ओह् मिगी सखान लगे। तां मेरा इंटरस्ट बनन लगा। में उसैन बोल्ट दा वर्ल्ड रिकार्ड टुटदा दिक्खेआ। तां इक स्टोरी ऐ, इʼयां फनी। में उʼनें टीवी दिक्खा करदा हा ते मम्मी ने मेरा टीवी बंद करी दित्ता जे, "अजें पुत्तरा, पढ़ने दा टाइम होई गेआ, तुस पढ़ो।" तां में आखेआ, "भाई, ठीक ऐ, तुस मिगी टीवी नेईं दिक्खन दिंदे, इक दिन नेहा औग, तुस मिगी टीवी च तुपगे ओ जे दिक्खो, ओह् गुरिंदर दौड़ा करदा ऐ।" तां मिगी बी खुशी होंदी ऐ जेल्लै मेरी मां मिगी टीवी पर दरोड़दे दिखदी ऐ। वाह वाह वाह, बड़ी शानदार गल्ल ऐ भाई तुंʼदी ते। हां जी, मिडिल क्लास फैमिली ऐ सर। फ्ही मेरे फादर, ओह् बी वालीबाल खेढदे हे। घरा दी प्रॉब्लम्स दी वजह कन्नै अपनी स्पोर्ट्स छोड़ी दित्ती। उंʼदा जो सुखना पूरा करने आह्ला रेही गेआ, तां उʼनें मेरे अंदर ओह् सुखना दिक्खेआ, भाई, मेरा पुत्तर ओह् सुखना पूरा करग। तां में उंʼदे कन्नै गल्लां करदा हा। फ्ही सुनदा, "मिल्खा सिंह इन्नी मेह्नत करदे हे।" में उʼनेंगी आखदा हा, "में बी इक दिन तुंʼदा सुखना पूरा करङ।" तां बोलदे, "सुखना पूरा इʼयां नेईं होंदा, ओह्दे आस्तै बड़ा हार्ड वर्क करना पौंदा ऐ, मेह्नत करनी पौंदी ऐ।" मिल्खा सिंह जी खून दियां उल्टियां करदे हे, धुप्पा च दौड़ लांदे हे, सारा सारा दिन ट्रेनिंग करदे हे। तां ओह् चीज़ां मिगी इंस्पायर करदियां हियां। मेरे फादर मिगी इंस्पायर करदे हे जे में दौड़गा तां अपने मुल्खा आस्तै, मुल्खा आस्तै मैडल लेआं, जित्तां। ते एह् बी हा जे भाई, जेल्लै में इवेंट चूज कीता 100 मीटर, तां सब्भै मिगी आखदे हे जे भाई, 100 मीटर मत कर, 100 इंडियंस दा इवेंट नेईं ऐ, इंडियंस दी बाडी 100 मीटर आस्तै बनी गै नेईं ऐ। तां में ते मेरे फादर म्हेशा आखदे हे जे गुरिंदर, असें एह् चूज कीता ऐ, अस एह्दे शा पिच्छें नेईं हटगे। जेह्ड़े असेंगी आखदे न जे भाई, अस नेईं करी सकदे, अस उसी करी दसगे। ते तूं करियै दसगा, मिगी तेरे पर भरोसा ऐ। तां ओह् भरोसा जेल्लै मेरे गी मेरे फादर ने मेरे पर कीता, तां में उस भरोसे गी अपनी हिम्मत बनाइयै में चलेआ। ते अज्ज हर इंडियन बोलदा ऐ जे भाई, इंडियन स्प्रिंट कर। दिक्खो, तुसें दौनें बड़ा बड्डा कमाल कीता ऐ ते सिर्फ दʼऊं दिनें दे अंदर तुसें दौनें त्रै बारी नेशनल रिकार्ड तोड़ेआ ऐ। 100 मीटर रेस च दौड़ना, जिʼयां गुरिंदर वीर ने आखेआ जे लोक आखदे न जे भारत दे लोकें दा शरीर ते इस कम्मा आस्तै है गै नेईं। इन्ना मुश्किल होंदे होई बी तुसें कम्म कीता ते एह् दौनें थमां में जानना चाह्ङ ते मन की बात दे श्रोता बी सुनना चाह्ङन जे केह्ड़ा जज्बा हा, क्या जिद्द ही, केह् सोचेआ हा ते किʼयां करा करदे हे? एह् किन्ना मुश्किल होंदा ऐ? जी सर, में गुरिंदर। में जेल्लै स्टार्टिंग च सर, बड़ा स्ट्रगल हा। बड़ी बारी डाउट बी आया जे में स्हेई करा करना, में स्हेई चूज कीता। की जे हर बारी तुस नेईं जितदे, कदें कदें तुस सिखदे ओ। जेल्लै में हारदा हा, जेल्लै मेरी परफार्मेंस स्हेई नेईं होंदी, कोई इंजरी आई जंदी ही, तां मेरे घरै आह्ले मिगी सपोर्ट करदे हे जे भाई, कोई नेईं, इक दिन भैड़ा चली गेआ, इक साल भैड़ा चली गेआ, तां एह्दे कन्नै जिंदगी खराब नेईं होंदी। सुखने दिक्खना नेईं छोड़दे। तां मेरे कोच ने मिगी एह् सखाया जे अगर तूं नेईं करगा, तां कोई होर नेईं करी सकग। तां इʼयां जेल्लै साढ़ी कम्युनिटी, साढ़े आले दुआले लोक साढ़ा हौसला बधांदे न, तां साढ़ा कदें ओह् मोटिवेशन नेईं टुटदा। अनिमेश जी। सर, मिगी ते सारे लोक आखदे हे जे जेल्लै में 2021 च चालू कीता एथलेटिक्स, तां मिगी आखदे हे जे दिक्ख, एह् नमां फील्ड ऐ, तूं करी सकगा जां नेईं। तां में आखेआ जे हून में इस फील्ड च आई बड़ेआं, तां करङ गै। मेरे पापा बी म्हेशा मिगी आखदे हे जे तूं इस फील्ड च आई बड़ेआं ऐं, तां कदें पिच्छें मुड़ियै निं दिक्खेआं। की जे सोचदे ते सारे न जे एह् करना ऐ, ओह् करना ऐ, बट करियै बड़े घट्ट दसदे न। तूं बस इस फील्ड च बड़ेआ ऐं, तां एह्दे पर कायम रʼवेआं, एह्दे पर अग्गें बधना ऐ। तुई सारी फैसिलिटीज, सब चीज अस सपोर्ट करगे, फैमिली सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट, सब चीज अस लोक करगे। बस तूं मेह्नत कर ते इंडिया गी दस्स जे इंडियंस बी दौड़ी सकदे न। की जे एह् मिगी आखदे हे जे इंडियंस दे जीन्स नेह् नेईं न जे ओह् सब 10 जां सब 10.1 दे अंदरें दौड़ी सकदे न जां कोई होर स्प्रिंट करी सकदा ऐ। बट हुनै असें दौनें ऐसा प्रूव कि इंडियंस बी करी सकदे न। नेहा कोई हार्ड नेईं ऐ साढ़े आस्तै, अस बी सब किश करी सकने आं। तां सर, एह् सारी चीजां मिगी बड़ी मोटिवेट करदियां न। ते जिʼयां जिʼयां अस ट्रेनिंग करा करने आं, अस होर टाइमिंग त्रोड़ा करने आं। असेंगी ते बाकी इंडियंस गी बी एह् चीज लब्भा करदी ऐ जे इंडियंस बी करी सकदे न। ते अस होर करगे सर अजें, ते अजें असें दौनें दा सिलैक्शन कामनवैल्थ गेम्स आस्तै बी होआ ऐ, तां उत्थै अपकमिंग कंपीटिशन च अस होर शैल परफार्म करगे। अच्छा दिक्खो, मेरे मन च बी इक उत्सुकता ऐ, होर लोकें गी बी होग। में सुनेआ ऐ जे तुस दमैं चंगे दोस्त बी ओ। तुसें दौनें धैया कीते दा हा कि जे तूं मेरा रिकार्ड भन्नेआ तां में तेरा रिकार्ड भन्नी देआं। के पैह्लें अनिमेश दस्सी देऐ? सर जी, पैह्ले रिकार्ड 10.18 दा हा, जेह्ड़ा मेरा गै हा, ते देन उसी गुरविंदर भाई ने सैमीफाइनल च भन्नी दित्ता, 10.17 करियै। ते में फिरी उसी सैमीफाइनल 2 च 10.15 करियै भन्नी दित्ता। तां उस बेल्लै जेह्ड़ा मेरा सैमीफाइनल होआ, तां अस दवैं गै खुश हे जे हां, चलो ठीक ऐ, अज्ज रिकार्ड टुट्टा ते चलो असें दौनें त्रोड़े आने आं, की जे उस बेल्लै कंपीटिशन च राइवलरी रौंह्दी ऐ। बट धैया कीते दा हा पैह्ले थमां गै। ओह्दे कोला पैह्ले अस लोक सऊदी अरेबिया च बी आए हे कंपीटिशन करने आस्तै, तां उत्थें बी अस दवैं रूममेट्स हे। तां अस दवैं उत्थें बी गल्ल करै करदे हे जे इंडिया दी स्प्रिंटिंग गी अग्गें लेइयै जाना ऐ ते साढ़े गै हत्थें च ऐ ओह् चीज। अस जो करगे, उʼऐ बाकियें गी मोटिवेट करग। गुरिंदर, केह् आखना चाहगे? असें दवैं डिसाइड कीता हा, अस दवैं शैल दौड़गे। तां कदें बी, सर, इक दुए गी लोड़ होंदी ऐ तां इक दुए कन्नै खड़ोने आं। जिʼयां हुनै रिकार्ड करने कोला पैह्ले जिसलै में रिकार्ड कीता, फ्ही अनिमेश ने कीता। तां जिसलै अस वार्म अप करा करदे हे तां में अनिमेश गी दस्सा करदा हा, "हून अनिमेश, ओह् ब्लाक स्हेई ऐ, ओह्दे पर जाइयै बौह्, उत्थै स्ट्राइड करी लै। अस वार्म अप इत्थै करगे, इत्थै वार्म अप स्हेई होग।" तां इक दुए दी हैल्प करने आं। इक दुए दी हैल्प करने आं तां दूआ बी इंप्रूव करदा ऐ, अस बी इंप्रूव करने आं। तां दोस्ती बी चाहिदी। बट सर, अस ग्राउंड दे बाह्र आं, कंपीटिशन दे बाह्र आं, तां अस दोस्त आं। जेल्लै अस ग्राउंड च चली जन्ने आं तां इक दुए दे कंपीटिटर होई जन्ने आं। तां एह् होंदा ऐ जे में एह्दे कोला फास्ट दौड़ लागा, में एह्दे कोला फास्ट दौड़गा। दिक्खो, तुसें लोकें जो स्पर्धा कीती ऐ ना, ओह् मुल्खा दा मान बधाने आस्तै कीती ऐ, मुल्खा गी भविक्ख च इस थाह्र पजाने आस्तै कीती ऐ ते इक पॉजिटिव स्पिरिट कन्नै कीती ऐ। ते में मन्नना जे तुंʼदी एह् जेह्ड़ी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट ऐ, खेढना बी ऐ, इक दुए गी चुनौती बी देना ऐ ते फ्ही अग्गें निकलने आस्तै कोशश बी करनी ऐ ते फ्ही अग्गें जाने आस्तै इक दुए दी मदद करनी ऐ। एह् अद्भुत कम्म कीता तुसें लोकें। मेरे पासेआ तुसें गी मती-मती बधाई। मेरी बहुत-बहुत शुभकामना ते तुस मुल्खा दा नांऽ बी रोशन करो। मिगी पूरा विश्वास ऐ, तुस इʼयां गै मेह्नत करदे रʼवो, बड़ी प्रगति होग। मती-मती शुभकामना मेरियां। शुक्रिया सर। शुक्रिया थुआढ़ा। मता-मता धन्नवाद। मेरे प्यारे देशवासियो, इस बेल्लै मुल्खा दे मते हारे इलाकें च बड़ी गर्मी पवा करदी ऐ। त्रिक्खी धुप्प, गर्म हवा, नेह् मौसम च अपना ख्याल रक्खना बड़ा जरूरी ऐ। पानी पींदे रʼवो। धुप्पा च जे निकलना गै पवै तां बिंद संभलियै निकलो। इस भेठा सरकारा दे बक्ख-बक्ख डिपार्टमेंटें जेह्ड़ियां गाइडलाइंस जारी कीतियां न, ओह् बी भुल्लेओ नेईं। साथियो, साढ़े इद्धर गर्मी कन्नै लड़ने दा तरीका केईं बारी रसोई च बी थ्होंदा ऐ। तुसें बी दिक्खेआ होग, जिʼयां-जिʼयां गर्मी बधदी ऐ, उʼआं-उʼआं घरा दी रसोई दा सोआद बदली जंदा ऐ। रसोई दी किस्म बदली जंदी ऐ। कुतै मटके दा पानी निकली औंदा ऐ, कुतै देहीं जम्मन लगी पौंदा ऐ ते कुतै कच्चे अंब उब्बलन लगदे न। ते फ्ही शुरू होंदा ऐ देसी पेऽ दा दौर। देसी पेऽ कन्नै तुस बी वाकफ ओ। जे तुस उत्तर भारत च जागे तां काफी जगह तुसेंगी थ्होग आम पन्ना, कच्चे अंबें दा सोआद ते गर्मी कोला राहत बी। पंजाब, हरियाणा जाओ तां लस्सी मिली जाग, बड्डे गलास आह्ली लस्सी। राजस्थान ते गुजरात च छाछ जिʼयां हर खाने दी साथी बनी जंदी ऐ। ते बिहार, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश च सत्तू दा शरबत, ओह्दी ते गल्ल गै केह् ऐ? ढिड्ड बी भरै, ताकत बी देऐ। कोंकण ते गोवा च कोकम शरबत, सोल कढ़ी। दक्खन भारत च पानकम, नीरमोर, संबारम ते ओडिशा च बेलपना। ओह् सिर्फ पेय गै नेईं, भारत दे बक्ख-बक्ख इलाकें दी परंपरा दा हिस्सा ऐ। ते एह्दे च एक भारत श्रेष्ठ भारत दी भावना दी झलक बी मिलदी ऐ। ते इक गल्ल जरूर ध्यान रक्खेओ, इंʼदे चा मती हारियां चीजां साढ़ी अपनी रसोई थमां निकलियां न, साढ़े खेतर-खलिहानें चा निकलियां न। कोई बड्डी ब्रांडिंग नेईं ऐ, लेकिन पीढ़ियें दा अनुभव उंʼदे च समाए दा ऐ। तुस बी गर्मी दे दौरान देसी पेयजलें दा खूब नंद लैओ। साथियो, गर्मी औंदे गै इक होर चर्चा हर घर च शुरू होई जंदी ऐ ते ओह् ऐ अंब। अंब आम चर्चा दा विशे होंदा ऐ। भारत च शायद गै कोई घर होग जित्थै गर्मियें च अंबै दी गल्ल नेईं होंदी होऐ। हर इलाके दा अपना अंब, अपना सोआद, अपनी खुशबू। महाराष्ट्र ते कोंकण दा हापुस, अल्फांसो, गुजरात दा केसर, एह् ते आमरस दी जान ऐ। उत्तर प्रदेश दा दशैहरी ते मेरी काशी दा लंगड़ा। उʼआं, लंगड़े अंब दी इक खास गल्ल होंदी ऐ। पक्कने परैंत बी ओह्दा रंग केईं बारी सैल्ला गै रौंह्दा ऐ। बिहार दा जरदालू, जेह्दी खुशबू दूरा थमां गै पन्छान च आई जा। चौसा, मालदा, हर नांऽ दे कन्नै लोकें दियां यादां जुड़ी दियां न। दक्खन भारत जाओ तां बंगनपल्ली, तोतापुरी, नीलम, मलगोवा, बंगाल दा हिमसागर, ओडिशा ते आंध्र प्रदेश दा स्वर्णरेखा, यानी जगह बदलदी ऐ, अंबा दा रूप-रंग ते ओह्दा सोआद बी बदली जंदा ऐ। ते साथियो, अंबा दी एह् यात्रा हून ग्रां थमां ग्लोबल मार्केट तोड़ी बी पुज्जा करदी ऐ। अज्ज मन की बात राहें में अंबा दी पैदावार कन्नै जुड़े दे अपने करसान भ्राऽ-भैनें दी तरीफ करङ। तुस मुल्खा दी कृषि अर्थव्यवस्था आस्तै आम करसान नेईं, बड़े खास ओ। इʼयां गै छाए रʼवो। साथियो, गर्मी दे इʼनें दिनें उʼआं ते स्कूलें दी छुट्टियां होंदियां न, लेकिन में इक नेही क्लास दी गल्ल करङ जेह्दे च अपने दाखले दा तुंʼदा मन करी औग। साथियो, इक स्थिति दी कल्पना करो। इक नेहा स्कूल जित्थै बच्चे बी औंदे होन, युवा बी ते बजुर्ग बी। जित्थै कोई फीस नेईं होऐ, कोई बड्डी बिल्डिंग नेईं होऐ, कोई क्लासरूम बी नेईं होऐ ते सभनें शा दिलचस्प गल्ल, उत्थै क्लास दरेआ च लगदी होऐ। साथियो, एह् कोई क्हानी नेईं ऐ, इक सच्ची कोशश ऐ। केरलम दे आलुवा च साजी वलाशेरिल जी नेहा गै इक स्विमिंग क्लब चला करदे न। अजें तोड़ी 15,000 कोला मते लोक इत्थै तारी सिक्खी चुके न। साजी जी ने दिव्यांग बच्चें गी बी स्विमिंग सखाई ऐ। इस कोशश दे पिच्छें इक पीड़ बी छप्पी दी ऐ। किश बʼरे पैह्लें इक किश्ती हादसे च केईं विद्यार्थियें दी मृत्यु होई गेई ही। उस घटना ने साजी जी गी अंदरै तोड़ी ल्हाई दित्ता। उʼनें सोचेआ जे बच्चें गी तारी औंदी तां खबरै केईं जानां बची जंदियां। बस, इत्थूं दा गै शुरू होआ उंʼदा एह् अभियान। साथियो, साजी वलाशेरिल जी दा जीवन असेंगी इक बड़ी बड्डी सिक्खेआ दिंदा ऐ। सेवा करने आस्तै बड़े बड्डे साधन जरूरी नेईं होंदे। जरूरी होंदा ऐ इक अच्छा इरादा ते लगातार कीती गेई कोशश। इंʼदे गै जोरें पर हजारें बद्धे लोकें दी जिंदगी च बदलाव आह्नेआ जाई सकदा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, पिछले दिनें मिगी यूरोप दे नीदरलैंड जाने दा मौका थ्होआ। उत्थै में केईं मीटिंग्स च शामल होआ। इस्सै दौरान इक नेहा खिन आया जिन्नै हर भारती गी गर्व कन्नै भरी दित्ता। नीदरलैंड्स च आयोजित इक विशेष समारोह च चोला काल दी प्राचीन तांबे दी पट्टिकां भारत गी वापस सौंपियां गेइयां। उस कार्यक्रम च नीदरलैंड्स दे प्रधानमंत्री बी मौजूद हे। इʼनें तांबे पट्टिकाएं गी लेइयै मिगी देश-विदेश थमां लगातार स्नेह थ्होआ करदे न। लोक खुशी दस्सा करदे न, गर्व दस्सा करदे न। दुनिया भर दे तमिल समुदाय च बी इसी लेइयै खासा उत्साह ऐ। साथियो, इʼनें तांबे दी पट्टिकाएं गी लेइयै लोकें च काफी जिज्ञासा बी ऐ। इस्सै करी अज्ज में एह्दे कन्नै जुड़ी दी किश गल्लां तुंʼदे कन्नै सांझा करना चाह्ङ। इंʼदे च 21 बड्डी ते त्रै लौह्कियां तांबे दियां पट्टिकां न। एह् मुक्ख रूपा कन्नै राजा राजेंद्र चोला प्रथम द्वारा अपने पिता राजा राजराजा चोला दे इक वचन गी पूरा करने कन्नै जुड़ी दियां न। इंʼदे च अनईमंगलम ग्रां गी इक बौद्ध विहार गी दान देने दा जिक्र ऐ। इʼनें ताम्र पट्टिकाएं च चोला वंश दी उपलब्धियें दा बी वर्णन थ्होंदा ऐ। इंʼदे शा पता चलदा ऐ जे चोला साम्राज्य दी समुद्री शक्ति किन्नी मजबूत ही। दक्खन पूर्व एशिया दे मुल्खें कन्नै उंʼदे सरबंधें दी जानकारी बी इंʼदे च मिलदी ऐ। चोला साम्राज्य दे समृद्ध इतिहास ते संस्कृति पर असें सभनें गी बड़ा नाज ऐ। साथियो, साढ़ी सरकार भारत दी नेही अमूल्य धरोहरें दे संरक्षण आस्तै लगातार कोशिश करा करदी ऐ। इस्सै क्रम च ज्ञान भारतम अभियान दे तैह्त छत्तीसगढ़ दे मल्हार च बी इक म्हत्तवपूर्ण खोज होई ऐ। इत्थै त्रै दुर्लभ ताम्र पट्टिकां थ्होइयां न। एह् पांडुवंशी राजवंश दे महर्षि बालार्जुन दे शासनकाल कन्नै जुड़ी दी मन्नी जा करदियां न। विशेषज्ञ मनदे न जे एह् इंस्क्रिप्शन्स 6मीं-7मीं सदी दे न, यानी 1400-1500 साल पराने। एह् ताम्र पट्टिकां प्राचीन ब्राह्मी लिपि ते पाली भाशा च लिखियां गेइयां न। इंʼदे कन्नै उस बेल्ले दी शासन व्यवस्था, धर्म ते संस्कृति बारै म्हत्तवपूर्ण जानकारी थ्होंदी ऐ। साथियो, असें भारतियें च खगोल विज्ञान यानी एस्ट्रोनॉमी गी लेइयै म्हेशा विशेष आकर्षण रेहा ऐ। साढ़े मुल्खा च अज्ज बी सदियें परानी ऑब्जर्वेटरीज मौजूद न। इत्थै अद्भुत मैथमेटिकल डिस्कवरीज होइयां न। नेविगेशन होए, पंचांग होए जां साढ़े पर्व त्यहार, इʼनें सभनें दा सरबंध गास ते तारें कन्नै रेहा ऐ। साढ़े इद्धर एस्ट्रोनॉमी ने हर पीढ़ी च उत्सुकता जगाई ऐ, उसी एक्सप्लोरेशन आस्तै प्रेरित कीता ऐ ते अज्ज दे युवाएं च बी इसी लेइयै काफी उत्साह लभदा ऐ। अज्जकल तुस बी दिखदे होगे, सारे मुल्खा च एस्ट्रोनॉमी क्लब्स तेजी कन्नै लोकप्रिय होआ करदे न। बड्डे शैह्रें शा लेइयै लौह्के कस्बें तोड़ी, स्कूलें थमां लेइयै पार्कें तोड़ी इंʼदियां गतिविधियां लभदियां न। मिगी बैंगलोर एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी दे बारै जानकारी थ्होई। इत्थै ऑब्जर्वेशनल सैशन आयोजित कीते जंदे न। इस संस्था ने ग्रामीण इलाकें च एस्ट्रोनॉमी गी लोकप्रिय बनाने दा मिशन बी शुरू कीता ऐ। खगोल मंडल नांऽ दी इक टीम ने 30 घैंटें दा इक बड़ा गै इनोवेटिव कोर्स शुरू कीता ऐ। साथियो, रातीं तारें गी निहारना अपने आपै च अद्भुत अनुभव होंदा ऐ। एस्ट्रो केरला नांऽ दी इक संस्था नाइट ऑब्जर्वेशन कैंप्स ते वर्कशॉप्स आयोजित करदी ऐ। इत्थै युवा साथी टेलीस्कोप बनाना ते स्टार मैप्स दा इस्तेमाल करना सिखदे न। राजकोट दे बिग बैंग एस्ट्रोनॉमी क्लब ने गिर दे जंगलें थमां लेइयै कच्छ दे रण तोड़ी अनेकां एस्ट्रोनॉमी इवेंट्स आयोजित कीते न। ज्योतिर्विद्या परिसंस्था बी एस्ट्रोनॉमी दे सभनें शा पराने संस्थानें चा इक ऐ। इत्थै ऑब्जर्वेशनल फैसिलिटीज दे कन्नै-कन्नै बुक्स, लाइब्रेरी ते टेलीस्कोप लाइब्रेरी दी सुविधा बी ऐ। में आइजैक दा बी जिक्र करना चाह्ङ। एह् इक स्टूडेंट-लेड नेशन वाइड नेटवर्क ऐ, जेह्ड़ा एस्ट्रोनॉमी ते एस्ट्रोफिजिक्स क्लब्स गी आपस च जोड़दा ऐ। साथियो, अपनी हॉबी आस्तै बैह्ल कड्ढना ते लगातार किश नमां सिखदे रौह्ना अत्त जरूरी ऐ। में युवाएं गी आग्रह करङ जे ओह् कुसै एस्ट्रोनॉमी क्लब कन्नै जरूर जुड़न ते इʼनें छुट्टियें च कुसै प्लैनेटोरियम गी बी जरूर दिक्खन जान। साथियो, मन की बात कार्यक्रम गी जेह्ड़े लोक टीवी पर दिक्खा करदे न, में उʼनेंगी आखङ, इक वीडियो जरूर दिक्खेओ। एह् वीडियो जंदे ध्याड़े बड़ा चर्चा च रेहा। एह्दे च किश लोक बड़े सबर, बड़ी सावधानी कन्नै इक गंगा डॉल्फिन गी बचाने दी कोशिश करा करदे न। तुसेंगी एह् समझियै हैरानी होग, इस पूरे प्रयास च करीब 13 घैंटे लग्गे ते आखरकार ओह् डॉल्फिन बची गेई। साथियो, एह्दे च बड़ी बड्डी भूमिका रेही भारत दी पैह्ली गंगा डॉल्फिन रेस्क्यू एम्बुलेंस दी। एह् घटना उत्तर प्रदेश दी ऐ। उत्थें इक गंगा डॉल्फिन नैह्रै च फसी गेई। इस बेल्लै नमामि गंगे अभियान दे तैह्त बनी एह् एम्बुलेंस ओह्दे आस्तै मेद बनियै पुज्जी। फ्ही बड़ी एहतियात कन्नै उसी बाह्र कड्ढेआ गेआ। ओह्दी जांच पड़ताल कीती गेई, ओह्दा इलाज कीता गेआ ते ओह्दे परैंत्त उसी सुरक्षित राप्ती नदी च छोड़ी दित्ता गेआ। इक चाल्ली आखेआ जा तां इक जीवन फ्ही अपने घर परतोई गेआ। साथियो, एह् डॉल्फिन रेस्क्यू एम्बुलेंस बड़ा खास ऐ। इसी इक चलदे-फिरदे अस्पताल आंगर त्यार कीता गेआ ऐ। एह्दे च डॉल्फिन गी सुरक्षित रक्खने दी व्यवस्था ऐ, ऑक्सीजन दी सुविधा ऐ, खास स्ट्रेचर न, बचाव दे उपकरण न, यानी जे कोई डॉल्फिन जख्मी होई जा, नैह्रा च फसी जा जां नदी थमां निखड़ी जा, तां तुरत ओह्दी मदद कीती जाई सकदी ऐ। साथियो, जेल्लै अस गंगा डॉल्फिन गी बचाने आं, तां अस सिर्फ इक प्रजाति गी निं बचाने आं, अस गंगा दी जैव विविधता गी बचाने आं, नदी दे पूरे जीवन तंत्र गी बचाने आं ते अपनी औने आह्ली पीढ़ियें आस्तै प्रकृति दी इक अमूल्य धरोहर गी बी बचाने आं। मेरे प्यारे देशवासियो, तुंʼदे चा बड़े हारे लोकें दी नदी, तलाऽ जां खूह् दे पानी कन्नै जुड़ी दियां यादां जरूर होङन। कुसा गी तलाऽ च तरना चेता होग, कुसा गी दोस्तें कन्नै तलाऽ दे कंढै खेढना, कुसा गी उस मिट्टी दी खुशबू चेता होग। बचपन दे नेह् चेते जीवन भर मना च बस्से दे रौंह्दे न। साथियो, नेह् गै चेतें गी बचाने दी इक प्रेरक गाथा उत्तर प्रदेश दे बस्ती जिले थमां सामने आई ऐ। बस्ती दे आकाश गुप्ता अपने ग्रां दी मनोरमा नदी गी दिक्खियै बड़े गै दुखी होंदे हे, की जे जिस नदी गी उʼनें बचपन च साफ ते जीवंत दिक्खेआ हा, समें दे कन्नै उस नदी च प्लास्टिक जमा होन लगा हा। गंदगी बधदी चलदी जा करदी ही। श्रीमान आकाश ने तय कीता जे शिकायत नेईं करङन, इक नमीं शुरुआत करङन। शिकायत नेईं, शुरुआत मंत्र बनी गेआ। उʼनें अपने दोस्तें गी कन्नै लेआ। सिर्फ जाल हा, बेलचा हा, टोकरी ही ते सभनें शा बड्डी ताकत ही किश बदलने दा संकल्प। एह् युवा नदी च उतरदे हे, जल कुंभी कढदे हे, प्लास्टिक ते कचरा बाह्र आह्नदे हे। केईं बारी इक दिन च 50-60 किलो तोड़ी कचरा नदी थमां कड्ढेआ गेआ। बल्लें-बल्लें मनोरमा नदी दा ओह् हिस्सा फ्ही साफ लब्भन लगा। आले-दुआले दे लोकें दा ध्यान बी इस कम्मा बक्खी गेआ। लोकें च स्वच्छता गी लेइयै जागरूकता बधी। साथियो, नेही गै इक प्रेरक क्हानी गोवा थमां बी सामने आई ऐ। गोवा दे बालकृष्ण अय्या जी रिटायर्ड टीचर न, लेकिन समाज आस्तै कम्म करने दा उंʼदा उत्साह अज्ज बी नेहा गै ऐ। उʼनेंगी मड्डी तोलाप इलाके च पानी दी समस्या बड़ा परेशान करदी ही। उʼनें बी समाधान आस्तै कम्म शुरू कीता। बालकृष्ण जी ने पाइपलाइन बिछाने दे कम्मा च म्हत्तवपूर्ण भूमिका निभाई। एह्दे कन्नै केईं घरें तोड़ी पानी पुज्जेआ। जिʼनें परोआरें गी पानी आस्तै रोज संघर्ष करना पौंदा हा, उंʼदे आस्तै एह् बड़ी बड्डी राहत बनी। साथियो, जंदे म्हीने मिगी इक बड़ा शैल अनुभव होआ। एह्दा सरबंध मन की बात कन्नै बी जुड़े दा ऐ, इस करी अज्ज में एह्दी चर्चा तुंʼदे कन्नै करना चाह्न्नां। तमिलनाडु दे नागरकोइल च मेरी मुलाकात इक टीचर कन्नै होई। करीब त्रै द्हाके पैह्लें बी में उंʼदे कन्नै मिलेआ हा। में गल्ल करा करना गिरिजा अम्मा जी दी। इस मुलाकात दे दौरान किश युवा स्टूडेंट्स बी उंʼदे कन्नै हे। साथियो, गिरिजा अम्मा जी करीब 15 स्कूल चलांदियां न। इंʼदे च चेन्नई दा जय गोपाल गरोडिया हिंदू विद्यालय बड़ा प्रमुख ऐ। उंʼदी देशभक्ति दी भावना हर भारतवासी गी प्रेरित करने आह्ली ऐ। उʼनें मन की बात कोला प्रेरणा लेइयै मुल्खा दे अनेकें सैनिकें आस्तै योगदान दा संकल्प लैता। एह्दे आस्तै उʼनें अपने सभनें स्कूलें दे स्टूडेंट्स गी प्रेरित कीता। उʼनें बच्चें गी आखेआ जे ओह् बीर जवानें आस्तै हर दिन 1 रपेआ योगदान देन। यानी इक साल च हर स्टूडेंट पासेआ 365 रपेऽ जमा होए। इस छोटे-छोटे योगदान कन्नै करीब 40 लक्ख रपेऽ कट्ठे होए। गिरिजा अम्मा जी ने इस पूरी राशि दा चैक मिगी सौंपेआ। उंʼदे कन्नै गल्लबात दे दौरान में मसूस कीता जे मां भारती आस्तै उंʼदा समर्पण किन्ना डूंह्गा ऐ। जंदे बʼरे गै चेन्नई दे पैह्ले हिंदू विद्यालय ने अपने 50 बʼरे पूरे कीते न। मुल्खै दी शिक्षा ते सांस्कृतिक गौरव गी अग्गें बधाने च इस स्कूल नेटवर्क दी भूमिका बड़ी गै प्रशंसनीय ऐ। में एह्दे कन्नै जुड़े सभनें लोकें गी मती-मती बधाई दिन्नां ते उʼनें स्टूडेंट्स दी बी विशेष सराह्ना करना जिʼनें अपने वीर सैनिकें आस्तै योगदान दित्ता। साथियो, भारत दे हर ग्रां च, हर शैह्रै च किश ना किश नेहा होआ करदा ऐ जेह्ड़ा असेंगी प्रेरणा दिंदा ऐ। केईं बारी इʼनें कोशिशें दी मती चर्चा नेईं होंदी, लेकिन जेल्लै अस इʼनेंगी जानने आं तां एह् विश्वास होर मजबूत होंदा ऐ जे मुल्ख अपने लोकें दी शक्ति कन्नै अग्गें बधा करदा ऐ। मेरा तुसें गी आग्रह ऐ जे अपने आसपास नेही कोशिशें गी जरूर दिक्खो। जेह्ड़े लोक समाज आस्तै चंगा कम्म करा करदे न, उʼनेंगी पन्छानो, उंʼदी सराह्ना करो, उंʼदे कोला सिक्खो ते जे होई सकै तां आपूं बी कुसै चंगे कम्मै कन्नै जुड़ो। अगले म्हीने मन की बात च किश होर प्रेरक गाथाएं कन्नै में फ्ही तुंʼदे कन्नै जुड़ङ। मता-मता धन्नवाद। नमस्कार।